Santai sumporo, kebetulan ara ina la One rau. Ara ina la One ya. Bune ku respon ina la One ya, karena ini kan pas main di konten ya. Iya. Itu kan bukan istri, amancawa Ama la One kan? Iya. Kak Evi ya. Iya, amancawa saya, kalau istri itu. Nah, istri, kira-kira bune ja ku respon istri sungguhan ma ni. Kakak Misda ka di ade ndede kaina rawi ita re? Ina e. Nggak bisa saya ungkap dengan kata-kata sebenarnya. Nggak bisa saya ungkapkan dengan kata-kata. Akan tetapi, untuk meyakinkan, untuk diketahui oleh keluarga-keluarga yang berada di Bima Dompu, khususnya yang pecinta komedi Bima Dompu, diketahui bahwa istri saya sampai sekarang, sampai detik ini, istri sahnya, istri sah, istri sah. Dou ta be si ya, Isa? Dia kebetulan berada di Kecamatan Hu'u sana. Hu'u ya? Kecamatan Hu'u. Nggongga berarti ita ya? Ese awa dulu. Sementara ini ese awa, nggongga ese awa. Kadang 2 hari di sana, kadang 2 hari di sini. Lao beca do wanga, mune senggahi ini, biasa no. Wati ja loa pungkiri, ite de ni. Iya. Wati ja loa mu ego ni. Iya, karena wa'ur saha, wa'ur saha, kan wajar. Munafik ni. Biasa tu, ndai manusia kaina. Ya wajar-wajar lah. Iya, ni, wajar. Manusia normal kaina. Masa ne'e maru kemi, maru kemi, maru kemi. Malum sia. Singgung, na singgung ku handai sia dau. Mada ma ti nika sia dau. Maru, maru ke ulu putu usia kasu ake si daripada tu ndai. Oh, ulu putu sero dua. Sia ku maru dulu sampe subuh ha. Ampe ndake nggak kohi cedo, kohi cedo. Ya. Siang mulun. Lanjut, lanjut untuk istri ya. Lanjut, bune respon wei poda mu ba di ade ndake kaina si. Istri sah saya itu. Istri sah ma re. Sampai detik sekarang ini belum dia terima dengan tingkah laku saya di film-film komedi itu. Belum terima. Kenapa? Karena terutama pertama di Kecamatan Hu'u kan dia orang istri saya, ya salah satu orang yang bisa di apa ya? Dipandang lah, ya. Dipandang lah. Karena kerja di aparat desa ya, di bagian aparat dari desa, aparatur desa ya. Dia orangnya maja lah ya. Oh, tentunya pasti itu. Setiap kita munculkan video-video, oh, tentunya. Bang Faikun. Tentunya. Mbak Uus juga ya. Ayo, lanjut, lanjut, nggak apa-apa. Tentunya apa? Teman-teman sekantornya itu akan nonton. Iya, nonton. Jadi, "Ibu Misda, Ibu Misda, coba lihat ini video suaminya." Kadang-kadang Misda di situ Malu ya? Malu minta ampun. Astagfirullahaladzim. Minta ampun, malunya minta ampun di sana. Tapi apalah hendak dikata, apa? Karena kelakuan saya seperti ini, ndak bisa saya buang begitu saja ya, ndak bisa. Karena saya orangnya humoris. Humoris, niatnya menghibur ya. Menghibur, tidak lain tidak bukan untuk menghibur pemirsa di mana pun Anda berada. Meskipun mbo'o-mbo'o do, pai mada ma normal, lain anu ya, lain kai normal au, ti normal ita gitu kan. Oh, seakan-akan Anda ini mengatakan bahwa saya ini orang gila ya. Iya, wati ja bermaksud, wara. Nah, lalu kenapa Anda menyatakan saya orang normal? Saya juga normal. Sato'i ja, apa nih maksudnya nih, aku. Beliau juga normal. Jadi mada ma normal saja itu, lihat kelakuan ita. Maja ni, Bos. Maja poda lillahi ta'ala loh. Nggira kayak mbo'o-mbo'o ita re. De maja, Bos. Tapi karena memang urat malu ita mungkin sudah putus ya, malunya. Tinggal apa ya? Tinggal sisanya sedikit ya malunya. Urat, tinggal sedikit. Itu pun bisa di ini ya, bisa dibuang sebenarnya, bisa dibuang lagi. Tapi ya saya tahankan dulu karena ya pahami aja lah. Tinggal sato'i mpa ra. Sato'i mpa ra. Urat malu na, urat malu nege. Tinggal sato'i mpa ra. Pai na putus sara'a re lao na. Lao na re ni. Ti wara arti ma mori ma ara dunia. Halo, halo, Bang Ale, Bang Ale. Bang Ale, kita cerita, Anda fokus ya. Iya, fokus. Jadi saya pernah gini juga, Ama la One. Katanya anaknya Ama la One, putra pertamanya itu kena bullying ya, bullying. Katakanlah di sekolahnya dibilang. Di TK-nya. Iya, di TK-nya. Gimana ceritanya itu? Di T K-nya, anak saya yang pertama itu umur sekarang sudah mencapai 4 tahun lebih. Kalau di sekolahnya, di TK-nya itu kan, di-bully oleh teman-temannya. Kabanca lenga doho ya. Dikabanca. Ama la One, ana Jeje, ana Buli, Ama la One, gitu kan. Padahal mental anak kecil ini cepat down ya. Iya, sebenarnya dia orangnya lost control deh, Reza itu. Nazril, Andoyo, Abdul, Jana, Guru, Tutu, Rian, Rayani. Waduh, kawasan nih. Astagfirullahaladzim. Ai sia pasoro tekadori. Ede ana, anak saya. Nah, terkadang dia respon Bang Reza ini di hadapan lenga doho na ketika sodi na, ntanda na video Ama la One di sekolah ni, dia gini, "Kabanca na ni." "Ai, Ama la One, Reza, Reza, mai, mai. Papa Reza, Papa Reza." Terkadang Reza pegang, kamore na rima. Kamore na rima, boy. Caka e, ma palu lenga na. Alae. Jadi karakternya Ama la One mungkin tertanam di anaknya Reza ya. Pastinya itu, kadang-kadang pastinya. Ya, kadang-kadang. Langsung dia sikat tuh anak tuh. Alae. Pernah ya? 2 3 kali, 3 kali dia sikat orang yang berbeda semua. Gila. Poda na. Poda na, poda na, poda na. Puasa nais. Puasa. Des vela bole ngam de. Puasa nais. Kita wis vela stumba, vela di bawah. Puasa nais. Kancara nahu biasa ram nggomi. De. Wati lam kandede mpa, dosa sama. Ya, nuntu. Nah, saminan cara kancara nahu biasa ram nggomi. De. Ne'e ede nahu ni ma udu kampoi dosa nggomi. De. Jina ra bunti nggomi aka de. Iyo, ndai kan nahu mina lai di ndai, ndai. De, terima ba nggomi ni, nggara mina ili ndai. Poda kai nahu sanai ake puasa ulu. Pala bau. Pala ba ngeri ngaha sau ka sangadi ni. Nahu ra, nahu ringa, ringa basa. Ringa pala nahu. Wah, dah, nahu sangadi jam 2, jam 3. Muhammadiyah sanai ake mpa e? De laina. Muhammadiyah sanai ake, pemerintah nais. Abi Muas, Abi Muas, Abi Muas ndai rongko. Awas, Roman, Abi Muas, Roman. Abi Muas, lembo ade, hari ini hari terakhir kita na rokok untuk siang hari ya. Lembo ade be. Pala wura wa'ur tata ni. Bune cara. Bune la maro. Ara keke ka bune, bisi mada nggomi. Baca berita re, ntanda TV ma nggahi wura wa'ur tata. Berarti tata si wura, nai tempur hido. Ede intina. Arti na ma be. Mulai terbenam matahari sampai terjatuh matahari. Iyo, iyo, arti o keke kandake nggomi kekele amada ndai ini. Au ma kakoa ka pemerintah ma ra ndawi alat secanggih apa mungkin. Iyo, ada pemurang ya, buset doa. Wa'ur taroa wura re, hido ra. Wura kombi laina, kombi laina wura rau ka. Au. Kombi au sanga haju ra tapa au ra ngatio kandake, kandake kombi ra. Tio untuk makro, untuk mikro. Nggahi ra pua, nggahi ra wa'ur. Wati loa ja mu beda na antara Muhammadiyah labo pemerintah. Sama-sama sebenarnya, sama-sama lain. Kalau ulu kento, ulu kento, au nete maksudnya? Ulu kento, beda keyakinan. Keyakinan. Keyakinan untuk pertamanya jatuh 1 Syawal Ramadan itu. Ede lah pengaji.